Pa gazon gen pou gou nou gou, aga kongonte gen kenn zik istwar ga. Alo, alo, mon bann dalon, byen lontan nou pa zwenn, pou nou rakont kanmarad, nou lenm ti zistwar. Eski ou rapel mon zonm, ler papa ti'n tap son ti wonm? Kan i sorti dernyen larivyer, konmans donn nou bann batate. Zistwar pa ti manke, zedmo osi ti annan kantite. Enn ler nik dan minwi edmi, ki nou ti kapab al dormi. Tik tik dan kwen, boul ponn dan pikan, se kou dlo glasi. Tik tik dan kwen, boul ponn dan pikan, se kou dlo glasi. Fodre travay avek pasyans pour ganny ton pen. Ti annan en zonm ki ti'n marye, i ti annan trwa garson. Ler son trwa garson ti'n ganny en bon laz konesans, tou le swar zot papa i apel zot kot li e i dir avek zot, "Zanfan, mwan ek zot manman nou pe vye, e byento nou a mor, e nou a kit zot lo later. Alor, konsey ki mon donn zot avan mon mor, se ki zot dwatet viv poli anver tou dimoun. Pa bezwen servi sa bann gro gro betiz kan zot koze. Pa bezwen gro ker keksoz zot kanmarad. Travay lasyer de zot fron pour zot ganny zot pen. Pa bezwen lager keksoz ki pa pour zot. Travay touzour avek pasyans pour ganny zot lavi. Kanmenm en louvraz i dir, si ou'n konmans fer li pour ganny ou pen, kontinyen fer li ziska ou a fini. Swaye touzour obeisan e respektab anver zot paran e anver tou vyeyar. Si en vyeyar ou en pov i demann zot en pti lasarite, si zot annan, zanmen refiz zot. Si ou zwenn zot, zot in tonbe dan semen, oubyen si zot fay ki zot pa byen kapab marse, lev zot, atrap zot lanmen e kondwir zot se zot. Si zot demann en ed, kanmenm sa louvraz ki zot in demande pour fer i dir, pa bezwen dispit oubyen kite, me kontinyen fer pour zot ziska zot a fini, e pli tar zot rekonpans i a gran." I dir avek son trwa garson, "Mezanfan, si zot ekout tou mon bann bon konsey ki mon'n donn zot, zot a ere en zour lo later pandan mon absans." Alor i demann avek zot, "Eski zot pou obei mon bann konsey, wi ou non?" Tou le trwa i reponn li, "Wi papa, nou pou obei tou bon konsey ki ou'n donn nou." Sa trwa garson, lene ti apel Bosan, dezyenm ti apel Makabe, e trwazyenm ti apel Dayo. Me sa premye garson, Bosan, ti pli bon ki son de lezot frer. Me zot tou le trwa, zot papa ti'n montre zot plante. E zot ti trwa bon planter, malgre zot ti ankor zenn. Zot ti plant tou sort keksoz, konman patat, mayok, bannann, kanbar, etsetera. Kan zot papa ek zot manman ti'n mor, e ki zot tou le trwa ti'n kit lekol, tou le trwa frer, zot ti'n adopte plante konman zot metye. En zour sanmdi, ki tou le trwa ti pe al bazar pour al vann zot viv ki zot ti'n plante, zot rankontre en vye bonnonm ki son labarb blan in bat lo son lestoma. Sa vye bonnonm ti'n asize lo en siko dibwa obor semen. Sa pli pti frer ki apel Dayo ti devan, apepre 100 yard par devan son de pli gran frer. E Makabe, dezyenm frer, ti en pe pli lwen par deryer Dayo. E zot gran frer Bosan ti pli deryer son de pti frer. Ler sa dernyen frer Dayo i zwenn sa vye bonnonm premye, sa bonnonm i dir avek li, "Mon pti, mon vye, mon pa kapab travay, mon napa en pti morso manze pour mwan manze ozordi. Ou pa kapab donn mwan en pti patat ki dan ou pannyen pour mwan manze tanto?" I dir, "Mon feb, i annan de zour mon pa manze." Dayo i reponn sa vye bonnonm, i dir avek li, "E ou laper, mon konn ou, mwan? Mon ou papa pour mon donn ou manze?" Sa vye bonnonm i dir li, "Ale mon pti, pa fer nanryen kanmenm ou pa donn mwan. Ou pa donn mwan lasarite en pti patat." E Dayo i kontinyen son semen, i al vann son bann viv ki ti dan son pannyen. En pti moman apre, son dezyenm frer, Makabe, i pas obor sa vye bonnonm. Sa vye bonnonm i dir avek li, "Mon pti, ou pa kapab donn mwan lasarite en pti patat dan ou pannyen? Mon lafen, i annan de zour mon pa manze." Sa dezyenm frer Makabe i tir kat patat dan son pannyen e i dir, "La kat patat pour tonton." Sa vyeyar i dir, "Mersi mon pti." E i dir avek li ankor, "Mon pti, mon lanmen i angourdi e mon tranble, alor mon pa kapab anmenn mon patat ki ou'n donn mwan dan lakour. Eski ou pa ti a kapab rann mwan en servis, atrap mon lanmen e anmenn mwan ek mon patat dan lakour?" Alor sa dezyenm frer Makabe i mazinen e i dir dan li menm, "Touzour papa ti dir nou donn lasarite en vyeyar ki demann nou, e ed li si i vye, e si i pa byen kapab marse, atrap son lanmen e anmenn li se li." Alor i dir avek sa vye bonnonm, "Wi tonton, mon a ed ou ziska se ou." I atrap lanmen sa vyeyar, i anmenn li se li, e i donn li son kat patat. Sa vye bonnonm i dir avek li ankor, "Mersi mon pti pour sa ki ou'n fer pour mwan." E sa vye bonnonm i dir li, "Mon pti o, mon reste tousel, mon napa okenn fanmir, mon napa personn pour ed mwan. Mon trou latrin in plen e saniter in donn mwan zis de zour pour mwan fouy en lot, san kwa mon ava an kontravansyon. Eski ou pa ti a kapab rann mwan sa servis, fouy mon trou latrin?" Makabe i mazinen, i get lo son mont, ti 3er edmi apremidi. I dir, "Wi tonton, mon a rann ou sa servis." Alor sa vye bonnonm i dir li, "Mon pti, get anba lakav, ou a trouv en vye pyos ek en vye lapel, al konmans fouye." Alor Makabe i konmans fouy trou latrin. Ler ti'n ariv 5er edmi, ti reste forse 3 pye ankor pour li fini fouy sa trou, dapre lord ki saniter ti'n donnen. Me Makabe, i pa ti'n tro fatige pour li kontinyen fouy sa trou ziska i ti'n fini, me i dir dan li menm, "Zot, mon'n ed sa tonton ase. Aprezan les en lot dimoun i a vin ede li osi. Mon pa kapab rann tou servis mon tousel. Mon'n ed sa tonton ase. E prezan i tar, mon bezwen al dan lakour." E i dir avek sa vyeyar, "Tonton, mon krwar ki mon'n ase ed ou. E aprezan sa pti morso ki reste pour fouye, esey ganny en lot dimoun ki a fer pour ou." "Mersi mon pti pour tou sa ki ou'n fer pour mwan," sa tonton i dir li. I dir avek li, "Me selman les mwan dir ou ki pasyans i geri lagal." Makabe i demann avek sa vyeyar, "Ki ou le dir par sa parol la, tonton?" Sa vyeyar i dir li, "Ou pa en zanfan, ou dwatet fer travay ou lespri pour sa ki mon'n dir ou." Makabe i dir li, "Dir sa ki ou le, tonton, me mon'n fer ase pour ou ozordi. Mon pa pou kapab fouy ankor ou trou latrin plis ki sa. Parey mon'n dir ou, fer ou debrouy pour ganny en lot dimoun pour fouye. Sa pti morso ki reste, fer en lot dimoun fouye, parski i tar, mon bezwen al dan lakour." Alor sa vyeyar i dir li, "Byen mon pti, si ou'n vwar in ler pour al se ou, ou kapab ale. E mon remersye ou bokou pour sa ki ou'n fer pour mwan." Alor Makabe i dir bonswar sa tonton e i al se li. An arivan se li, i rakont son de frer tou sa ki'n arive e akoz ki in an retar. Son dernyen pti frer, Dayo, i dir avek li, "Ou tro gaga, sanmenm ki'n ariv ou sa. Tou sa ki sa bann vye lakord i dir ou fer pour zot, ou al fer. Ou pa war mwan, i ti pe esey vin fer sa enbesil ek mwan, e mon'n met li dan son plas deswit." Son gran frer Bosan i dir li, "Pa bezwen koz koumsa anver en vyeyar, don, Dayo. En zour ou osi ou pou vye, e ou a bezwen led ou kanmarad." Dayo i dir, "He, la telman ki mon ankoler ki sa vye bonnonm in demann mwan mon patat, mon ava al aras tou e mon pa pou plant ankor." Alor, reelman, i al dan son bitasyon e i aras tou son viv ki ti'n plante, pour ki okenn vyeyar pa pou demann li nanryen ankor. Lannmen, menm ler, zot premye frer Bosan dan son pe al bazar pour li al vann son bann viv ki ti dan son pannyen. An arivan menm landrwa, i zwenn sa vye bonnonm labarb blan asiz lo menm siko dibwa ek son baton. Sa vyeyar i dir avek Bosan parey i ti dir ek Dayo ek Makabe osi, an demandan en pti lasarite patat. Bosan i mazin parol son papa e i donn li kat gro patat. Sa vyeyar i remersye li e i demann li si i pa kapab anmenn son patat se li, parski i tranble e i pa kapab anmennen. Deswit, Bosan i remet son patat dan son pannyen, i atrap son lanmen, lanmen sa vyeyar, e i kondwir li se li. An arivan se li, sa vye bonnonm i al montre Bosan en lot landrwa e i demann li si i pa kapab rann li en servis, fouy son trou latrin, e i dir li parey i ti dir avek son dezyenm frer Makabe. 3:30 ti'n sonnen e Bosan i konmans fouy sa trou latrin. Ler ti'n ariv 5:30, menm ler ki Makabe ti'n aret fouye, Bosan i dir dan li menm, "Malgre i tar e mon lwen avek dan lakour, me konm sa pov bonnonm napa personn pour kontinyen fouy son latrin, alor mon a kontinyen ziska mon fini, parski i pa reste bokou osi pour mon fouye, zis apepre 3 pye ankor." Alor Bosan i kontinyen fouy trou latrin sa bonnonm avek kouraz e pasyans. I mazin parol ki son defen papa ti touzour dir li, ki i fodre travay dir e avek pasyans e bonn volonte pour kapab vin ere en zour dan lavi. Konman i tap ankor trwa kout pyos, i santi son pyos i tap lo en keksoz ki dir dan fon. I dir avek sa vyeyar, "Tonton, mon'n zwenn ros dan fon. Me si mon kontinyen tap ou pyos lo la, i a kraz ou enn menm vye pyos ki ou annan." Sa tonton i dir avek li, "Get anba lakav, mon pti, ou a trouv en vye lapens. Kas sa ros avek, mon pti." Bosan i ale rod lapens. I tap sa lapens lo sa keksoz dir, e sa keksoz i defonse. I war ki ti annan dan fon en gro potis lor ki groser en gro barik diven. I kriye, "Tonton, vin get sa!" Sa tonton i dir avek li, "Tout penn i merit son saler. Sa ki ou'n gannyen, pran li pour ou." I dir avek li, "Mon pti, dan lavi, i fo travay dir à la sueur de ton front pour avoir ton pain. Si ou egois, ou ava mor egois menm." Sa bonnonm ti ris li. I ti annan de sa potis lor ki ti'n antere. Enn i ti oule donn Makabe. Me Makabe pa'n ganny pasyans pour li fouy ziska i ti al zwenn sa ki pour li. Sa la ti reste zis ankor apepre 3 pye. Alor Bosan ti vin ris. Son dezyenm frer Makabe ti viv ase byen avek son plantasyon, e pti frer Dayo ti vin dan en mizer terib apre ki ti'n aras tou son viv. Nou ariv a lafen sa zistwar ki ti anvoye par Samuel Accouche.